Ŋga aŋguŋi: Suŋqäwä? Iqu suqä quyqä äki imäkätŋqäwä? Ne ique pizqä päsatuŋquä di, nyi iqueqä suqä quyqä hui mämäqumueqä iqäqä. Täŋi guä nä ayuätmä, iŋgunä qunä wätmqänä, ätukqe. Qu Jisasi ique ätuma äwäpu, ämaqä Saimonä Sairinisaŋä iqu, aŋä-himqä iuŋqä äpätqätaŋgi a äkiqätäpu, zä-huätati uŋqä, ique quamä äwikuatäpu, Jisasi ique qänaki wivändiyä ätukuwi. Qu upiyi, hipkä ämaqä nyuäŋi-kä ätmiŋuwä iu ätimäupiyi, Jisasi iqutä, suqä quyqä imäkqä iquaqutä, zä-huätati äuekuwi. Ämaqä hŋququ, iqueqä hipa ämuaŋgisa, huizi iqueŋi hipa qunamäuŋgisa äuekuwi. Ae äuepqä äŋguwäŋgaŋi, Jisasi iqu: Apiquki, iquauqä suqä quyqe huätä mamäuvä. Nätmatqä tä änyä mäqŋqä qu imäkäŋäuä, ätukqe. Iŋgaŋi qu iqueqä gquetä mäwasimäŋqä tä iwäsäupu, kikiŋä mapŋqä häŋä ikuwi. Jisasi iqu zä-huätati äuŋgaŋgaŋi, qokä-apäki hiŋuä äqumbu ätqäumiŋuwi. Ämaqä naqä iqua, ique akasuwä ätuäpu: Iqu ämaqä huizi iquau yätamäkqä äwikqä iqueqä. Itaŋga iqu Kraisi, ne mineyätŋqä Goti Hanjuwä iqu ique atäuŋuä ikqä iqu etaŋgutqe, iqueqä-kiuä yätamäkqä inyänä, ätukuwi. Itaŋga mäkä-iqä iqua-pqä, qu täŋä qäqiqi äpäpu, akasuwä ätupiyi, wainqä eqä yäŋänäqŋqä äwiyäpu: Si Isitäli iquauqä ämiqä naqä iquki etaŋgutqe, tqä-täuä yätamäkqä inyä, ätukuwi. Hiunji quemisqä ita awiqä 3 kloqä äuŋgaŋga, mäptqä we mäyäŋqä itä, qua eeqänäŋä iuŋi hea äwäkqe. Iŋgaŋi yuä naqänäŋä hiqäva-imäkqä aŋä yäŋgisa imäkiniminqe, iŋgi-iŋgi äpäkŋgä äpäwäkqe. Iŋgaŋi Jisasi iqu tqä yäŋänäqŋqä ätätä: Apiquki, ŋqä quuvqe, tqä hipa iqi eqänä, ätukqe. E ätuäqe äpäkoŋgqe. Ae äpäkoŋgaŋga, mäkä-iqätaŋä naqä iqu, hiŋuä e äqunäqe, Goti Hanjuwä iqueqä yoqä haqeu ämamäutä: Ämaqä tqueqä suqä quyqä imäkqä aaŋqeqä. Ämaqä jänänäŋä iqueqä, ätkqe. Ämaqä e qäpänä hiŋuä qumbŋqä aquvä äqänmiŋuwä iqua, nätmatqä ii timäuqaŋgi äqumbiyi, äwqä kiŋä wiŋgaŋgqätaŋgi, iquauqä kuikuiu ptqä äpäknäpu, aŋämqä aŋgi äukuwi. Iŋäqe Jisasi iqueqä käyämaqä iquatä, apäkä ique Galisa äwivändkuwä iuatä, qu nätmatqä tä timäuqaŋgaŋga, kiŋä näŋisa hiŋuä äqumbu ätqäumiŋuwi.